Sangay nang na aniu tuang Pastor Thomas kamei rui na go chalup buki ngam the twna ai tu kai han nang na di the tau thu. Ziden de twmei thu. Thuanc ku e aniu tuang chief guest, achai twn ni sa bam nung the, mi karam baihmei e tu tuang nai thu, uza, sir twmei ni tuang ni the. Uza ni the, sir ni the, achai cheng ni the. Program guay bam khou, kaw lou tina, nang, makmei tuang zu dai bam sini, kamei rui kaganv kathui talouna aniu, kaza tangzianna taloumei, talouna bammei MLA the. Manipur lungc khou swna thu, MLA pang khou, young and dynamic twmei hei ni, young and dynamic gailak na sa ra di mei, young and dynamic hamangmei lat baihmei nai di thu, ai thu kakhang salou ni tuang na. Mei rui ta kaluailou dang the young and dynamic twmei tei. Mei karam sam king gay khang samei thu, mpeyna nai di thu sei tuang thu, latling the. Latling, latchang, latku samei ganv khou young and dynamic twmei tei. Aniu tuang sei chief guest na bammei nzianmei, Chakhwang Lun, Phungbiu Rapmei, aniu guay rui na nzianna bammei Chakhwang sw bammei ni tuang MLA, Sir Zinghemlung Panmei, kamei ta mpeyna organizer guay rui ni thuanc ku bam kan e di ki thu, RNSOM biak thu rui ni thuanc kuloumei, ai ndauhlou nimei tuang the. Mathangc khou, aniu tuang mei twn hei, Rongmei Chamna Phuam Delhi kaniw rui na kummei tuang, India tuang, India lungc khou swna thu football tuang stadium khou mei ni kan tan ni the, mei baihmei nai thu khou lak khe. Heikummei bam khou kaniw guay rui na mpeyna kha, hona lana, tat lana, sana suana, mei ni gay tu gay hak the, stadium ni dai rap tina di the. Heikummei tuang program kummei bam khou leng la bammei hang ta, neilamei ndauh e, neilamei hatna hamangmei, mei lungning khou, puangmei, Bible rui puang rui tu e di thu mei lungning khou, anen Rongmei na khat swlou da. Twmei tuang, mei lungning khou nai ding e, mpeyna, ai thu, thuanc ku e twmei khang suang swna thu thuanc ni bam tuang ni the. Thuanc numei thiak mak na di the. Sei hei, aniu rui na nzianmei Rongmei Phuam Delhi khatni, mei twn hei, ahu dungcna bam baihmei, ganv sw kan thai guay, pastors khatni leaders baihmei, company khou taanc bammei, government employees na bammei hei chumhmei guay, kaza tangzian lana guang bam tuang e twmei tei ai thu laalou the. Namei guay namei ta thuanc kumei ndauh tuang the. Mathangc thau, aniu tuang All Naga Student Association Manipur, ANSAM, biak thu rui na ne sei hei mei tuang program khou guanglou ni e di, tina thu kaw tawlou de thu e di ki thu kaniw ni nang makmei zaeng khou rui na guang tanglou ngam mak khe, tiki thu kaniw tuang greetings tei, Rongmei, kummei tuang kamung daihmei tuang timei khou hei ANSAM biak thu rui na ni greetings tei tiiguanglou e, convey swlou e. Mathangc rui na Maram Student Union, Poumei, Tangkhul, kaniw guay tuang greetings tei ne, sei mei tuang program khou guang tanglou ngam mak bam si thu chu di khou thu, ngai chuyna ngai tho twna kadihlou o twmei lat bam hei kadihlou e, mei lat tei nang nu e khou ai kaw palou nimei tuang the. Guay zai pun the. Aniu RNCM, Rongmei Naga Council Manipur tuang president, aniu Rongmei Naga Luphuam Manipur tuang president kaniw biak thu rui na ne, kaniw tuang ravsuai khatni kaniw tuang greetings tei tiilou bam e, sa tawlou o twna salou bam e. Aniu kaniw tuang ravsuai meic gayna tuang wishes, meic gayna tuang ravsuai paan na sei hei mei tuang program mei nthuih bam tuang e twmei ni, mei lungning khou laa tawmei le lungc gaymei nai the. Kumna, asei kamei timik thu kala aniu tuang chief guest na sa kamei di kumna, mei lungning khou guli guleng la ki dungc sip mana kabauna kachuam nimei timik thu na, lat sa khang ganv timei suai suai de, sang tiilang nimei thau de, lu kamei lam gay mai nimei za de. Di thu kaganv tiilou bammei theilayna, akeng khatna sa tawlou nimei tuang the. Kala sa kamei di thu lat ni lat de, di ki thu mei di thu pau ai tii guang khou na de. Aniu thay e, kailuang akhat khou, kaikhun akhat rui na lungc gay tina, kaikhun kanei kathumh padeih, kaikhun gayna lungc gay tina, kailuang hei lungc gay twna, kaikhun akhat khou kapumtatmei gay tina, napbi gay tina, kailuang napbi gayna, kaikhun kapumtatmei kumna kailuang ni kapumtat tuang e. Sei aniu Ruangmei guay hei issue katuang katuang difference mpeyna naimei tuang nai de, tiki thu aniu tuang Ruangmei zaat, aniu tuang Ruangmei tribe hei strengthen swmei ganv khou aniu chwn cham lungc chamna lungc bam de. Rav ta thayna lungc bam de de thu, mei ti khang suang thay gut hu na aniu lungc gut hu mei gang khou, aniu Nruangmei na hamh makmei, aniu Nruangmei tan na lungc gay ching khumei na hamh makmei, aniu Nruangmei twmei zat hei lungking lungkuna mei sengmei daina chapatmei na hamh makmei, aniu kala samei aniu tuang communities, cognate tribes, Zemei, Liangmei, Puimei, khatni aniu Zeliangrong tw bammei tei, Naga tw bammei tuang hei hei chumei guay strengthen sw bam e. Nagamei khat swna, Nagamei tan zian de kum bam sin thu aniu, when we have to go back to our roots, aniu Nruangmei hamh na baih mak e. Nruangmei tan zian na, sai hei nangniw guanglou bammei khang ta ruina, thuan kumei ai thu ndauh nimei tuang the. Kumna aniu tuang zat hei lungking lungkunamei sengmei daina chap pat gay lana, aniu Zeliangrong na hamh makmei, aniu Nagamei khang hamhmei the, taw taw thu aniu India khou lungc mak rammei thu aniu Indiamei khang swna, aniu tuang human resources, aniu tuang knowledge, aniu tuang ideas hei contribute sw lak khe. Aniu lungc ngammei tuang kikta, lungc ngammei tuang zat sw khang, mei guaynamei kalummei le kazauhna, howna khou twmei lat bam hei ai kadihlou nimei tuang the. Heikummei tuang program hei gayna nai nimei thau the. Pheysat sw dui ganmei tuang nai bam puni, kathek kathek swna kumna sw sw bam nimei zat ni the. Nruangmei hei kabam zilik tuang the, kala chief guest samei kumna, everywhere, Imphal khou tu ti padik chik, Nagaland tu ni nai the, Assam nai the, bam makmei bam hei mak khe. Heikumna ai sa bam nung e, America tu ni lungc bam ning the. Tai ta zuangmei guay kumna, aniu zat hei lungking lungkuna kandih bam guay khou, in all the countries, lungc likna aniu spread out sw pat lak khe. Mei karam sw the nungai pala de thu, Kukimei guay kumna ni, tat ta lei bam twn kumna, habi zabi kai kasiamna lungc zu nuhmei zat sw khang, aniu karam khou twmei ai salou nimei tuang the. Kailuang khou na lungcmei hamh makmei, Delhi khou na lungc bammei na hamh makmei, tatna tanna ruina kandih bam guay khou aniu lungc patmei zat sw khang kage nai bam ning e. Heikumna kummei tuang program organize sw bammei gang khou, aniu Delhi khou bammei hei, latrik chamna bammei nai the, taanv kataanv kataanv naina taanc bammei ni mpeyna nai the. Ngasek se ruina, ai thu mei twn kumna taanc bam rammei thu, ai thu kum bam rammei thu, ai kummei tuang charuang khou guang bam khang biu mak e, guang bam khang mei zak e, guang ni mak khe, twkummei ni nai bam nuh e. Ai salou nimei thu, aniu zat hei Rani Gaidinliu, Haipou Jadonang tuang kikta kazat the, kakikta chang thu mak kazat the. Suaihiam zat de the. Suaihiam ruina padik sina bammei tribe de the. Ningting lang lang da rap twna marak tei kumna, ningtingmei lang kumna kapian khiam rap khou rui pharak ta rap twna dina, guangna bammei, Delhi khou na bammei hei zumei, leaving aside all differences, katuang katuang profession guay tei ganlou ngam lak khe. Nruangmei tu ti thu kaduaina taw bammei kumna, thuandau ni kaduaina bam pu o. Nruangmei tu le lik bam sini, city baih baih thu ni bam bam sin thu, aniu thaylou nimei hei, Delhi tu rui the, hei ni de, mei ni de, Delhi thu rui de tu tuang the. Nangniw ni thay bam katan de mei lat ta, Delhi thu rui pat ni tei twna mei tei, airport khou kaina welcome swmei na sini lungc gun gun gay ke nang na kakhunmei guay, kummei ni nai bam nuh de, kumna mei ni nai bam nuh de, tiki thu maansei tuang opinion tei heikum tuang the. Kummei zaeng na Delhi bammei aniu Nruangmei guay, Ravguangc na thayna ravchap tatna, chwn cham lungc chamna, mei twn ruina, katuang katuang state thu, Manipur bam pu, Assam, Nagaland katuang katuang state thu gaanvmei riu tei kap guanglou o, twmei lat bam hei ai salou ni the. Khamhmei khou ruina, ravguay namei, luai guangmei ganv khou we have to come back. Kabam kabam aniu nzuan the. Ngai nai bam puni, kamung nai bam puni, thei suk bam puni, aniu kakai kakai nzuan tuang the. Aniu thayna bammei di the. Heikumna mei twn latrik lei sun chamna bammei, taanv tana bammei guay, permanent swna bammei na bam nuh the. Neih khat tu kakai kakai ni hanna mei na bam nuh the. Tiki thu, asei tuang lat bam khou ai salou nimei thu, kadai swna student body tuang, kapi swna ta bammei theilayna, tina knowledge salou nimei khou, aniu Manipur khou, Assam khou, Nagaland khou Nruangmei lungc lik bam sin thu, Manipur chapter khou ai salou ni e. Ai thu Manipur ta represent swmei theilayna, aniu ning la dou rang se se rana ni, ai thu Delhi bam ni ke, ai thu Shillong bam ni ke, ai thu Chandigarh bam ni ke twna para Manipur para direct leaders sw ni thu rammei tuang se ni nai tuang. Well qualified leaders sw nuhmei. Azu, kaniw tuang career hei luaina, ta kamei ni mak tuang hamh mak khe. Heikum zaeng khou ruina, aniu katuang katuang home state le twna, phuamling khou bammei guay thei, kai thu bammei phuamling mei guay tie up sw bam kha. Student body, thothoumei social workers na, tani, tatni, tani, ruini na bammei nai bam puni. Aniu kai thu bammei, katuang home state khou bammei guay ta tie up sw lak ge, taw sw bammei kumna, kaganv kathui aniu sw bam kho twmei lat bam hei, ai salou nimei tuang the. Thothou kamei, hei kumna sw nuh mak mei mei ni, swan bangmei sang the, leader the twna, civil society tuang leader the twna, tat bammei, ta how luna thothou mei ni sw nimei nai bam nuh e. Mei tu ni sw bammei ni mpeyna nai the. Best profession khou ding thu, social worker ding the na thanna sai tha. Akhang swna de de. Nangniw guay khang mak e. Nangniw ni kum bam kumna ningmuaimei na nai bam khang de twmei lum gay e. Heikumna, mei twn hei nangniw taanna ruaina bammei guay, taanna ruailou lak khe nangniw kai pammei ganv khou, bai thu ta lei bam mak khe. Aniu we have to, katuang katuang tribe, katuang katuang zaat khou thei aniu pat khunlou dat lak khe. Mei twn ta rui aniu kahouh tuang aniu tuang career hei. Mei twn hei tabui tabui sw sini, tabui tabui sw bam sini. Katuang katuang tribe, kabam kabam hanamei ganv khou, katuang katuang tribe, Nagamei, Kukimei, Ntaimei, Ruangmei, Liangmei, Nzamei, katuang tribe nzuan nung the. Katuang katuang tribe khou ta rui kumna daic thau tuang sin the tuang the. Katuang katuang tribe khou tei, pana nak ke, daic thaumei guay rui na thu kumna, daic nzut ta kamei ni mpeyna azu nai the. Tiki thu mei tuang communication gap aniu, kaganv kathui understanding tei, naina bam mak ge ta tuang nai thu. Delhi khou rui para, u thu rui baibaihmei city thu rui para na aniu, ta example student body swmei thai layna aniu, RNSOM nai the, ANSAM nai the, ATSUM nai the. Kummei twn ni pana direct ta ni rap ni. Delhi khou bam ni khou thu, Chandigarh bam ni khou thu, Shillong khou bam ni khou thu, Bangalore khou bam ni khou thu, ramh guay how pri, ramh guay thay pri ni kum the. Ai ni kumna ninglou guay de rey khou, tiki thu kai pat rammei ganv khou thu ramh guay katuang atmosphere tei bai tup tu tua. Kummei zaeng na sa bam tuang e. Thothou kamei katuang katuang home state tu hanamei ganv khou, social workers sw nimei guay, student activist sw nimei, baibaihmei tuang khou kazauh nimei guay thu, aniu home state khou bam gaymei CSO guay le tie up sw lak khe. Election gana tha bammei, Ruangmei tuang student tuang election nai tei the, Delhi direct pa mak kha, parade tuang mei de nang ning lalou re. ANSAM tuang election nai the, ATSUM tuang election nai the tu ti, election ganv khou na, ai ni sw ni twna pat pammei thu naina, city zanc sa lak khe tiki thu. Heikummei ta asei daw ai, face sw lan kanei tang the kummei zaeng khou na, kummei tuang, kating khou na panmei za de mei. Taw aniu tie up sw bammei kumna Delhi le tie up sw bam kumna, kaganv thu aniu tie up sw bammei tuang nai thu. Mei twn ni well qualified leaders, future leaders nai bammei guay tei, aniu, nangniw guay rui na pat lak khe, aniu Manipur ta kasiam nuh puni, Nagaland ta Assam ta kasiam nuh puni twmei lat bam hei ai salou nimei tuang the. Kumna aniu Ruangmei, All India khou lungna bam gaymei guay ta kaganv kathui coordinate sw lak khe, aniu taanv taanc cham lak khe, taanc bam puni twmei hei atuang machun the. Kumna ai taanv khatni kumna karam bam tuang the. Nang thuanc ku the, kummei tuang kan gaymei timi khou, mei guaynamei ta kabam kabam baina bam khwan sini, zay guang kariulou the. Ravguangc rui na, heikummei tuang kaganv tiilou bammei hymtei rui na, thuanc kumei le kazauhna, neih lana, ai ni kumna kai hanna kan the, heikumna, niw guay thei kala, aniu tuang president khou salou kan the, executive guay le na mata khat dungc chamna, aniu ni na puk chabuang khatna sini tun cham ni e, thothou kamei kan thay guay ni guang kazauh nimei nai ti kumna list ti kumna president khou tiilou rap ti kumna kazauh nuh kan de. Tabui tabui tuang sw pun sw thay mak khe niw, aniu dungc tina, kaphianna aniu future khou nangniw guay tuang support, seniors guay tuang support le, nangniw tuang advice le, opinion le kazauhna, tabui tuang taanc nuh puni bo, tabui tuang taanc chamna aniu Ruangmei zaat ta hei kasiam nuh puni cho twmei luan khou thei aniu kaphian ni e. Heikumna taanc nuhmei guay aniu tie up sw lak khe, coordinate sw lak khe, taanc bam puni twmei lat bam hei ai kariu nim tuang the. Kumna Delhi khou bam gaymei, mei guaynamei, mei guaynamei rui na chwnmei khou aniu taanc ngam mak sin thu, kaganv kathui tie up sw lak khe, mei guayna tuang interest khou talouna bam puni e. Kage naimei tuang support guay, aniu nkhavlou nuhmei guay kumna nkhavlouna bam khang karam puni twmei lat bam hei. Kham rui khou, sei liang, luan chanei tangmei charuang, tingmik kuai kadi luna, mei khou dai luanmei sw khou ni ta thungku the. Thank you, sir Daichuipao Gangmei, for your thought-provoking speech. Indeed, we